Kāiga e fakatasi mo mātou i le afiafi la e fakaʻapaʻapa atu, mālō lakotou kātaki. Ki le noʻaga ti mo le fakatūtū o le felāveʻi talanoa a tātou ki le feliatolu lenei aso 5 o Sepetepeli, e tou soko atu ai fua e fakatasi mo lātou ko le kāiga o tātou e maʻuli i Kaletonia. E tou fakatasi loa i le afiafi la nei ti mo le potu leʻo tinana lenei ko Sagata Fina o Toafatavao, e maʻuli a ia mo lona gā fāmili i Tuband, tafito ki le temi na kaku atu ai ki Kaletonia o kaku mai ai mo le lakaga lenei e gaoʻi ai le fale e tausi kia lātou ko le kāiga maʻimoa. Ka i muʻa tātou fakatasi ti mo Sagata, e tou tukutuku mātuʻa fai muʻa i le lakaga nei, fakatasi mo le tamana lenei ko Sosefo Toafatavao mei le fākolo lenei o Tepa. Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. Ko te tukutuku mātuʻa ʻo te afiafi nei ʻe tou fakatahi ai pea mo te tamai peʻe kui ʻaeni ʻi te higoa ʻo Sosefo Toafatavao mai te kolo ia ʻo Tepa. Ko tona 84 taʻu ʻaeni, ʻe ku putaki atu ia te temi palapalalau ʻo ʻoku pea mo te tamai nei ʻo ʻuhiga mo te faiva ʻe nofo pea mo ia ʻi te faigaoʻi fakafenua ʻaeni ko te fakatētē. Kotou mamata mai. Kua au fakamālō atu leva Sosefo, mālō ia tou maʻuli, tau kātaki, pea mo siʻau tali lelei foki ke tā fakatahi ʻo palapalalau ʻi te temi tukutuku mātuʻa ʻo ʻoku, pea mo naʻi mātuʻa mo finemātuʻa ʻo tatou motu. Mālō ia Velo, ʻi maʻuli pe ia ʻo feiā mo tou ʻu kiʻi tuagaʻane gāue, ʻe au fakamālō atu kia koutou, mālō pe tokotou maʻuli mo siʻa koutou kātaki ʻi te ʻaho nei. Ki siʻi kāiga leva ʻe mamata mo fagono mai ʻi te afiafi ki siʻi palapalalau ʻa tāua Sosefo, ʻe natou fia mahino peʻe ko ai foki ia siʻi tamai ʻaeni kua mā fakatahi, ke ke tuku mai pe hina kiʻi fakamahino nounou ʻo ʻuhiga pea mo siʻi koe. Io, mālō ia Velo. Ko te tagata ʻaeni ko Sefo. Ko tana tamai ko Puou. Ko te tagata ia neʻe haʻu mai Hihifo ʻo ʻohoana mai ki Haʻatofo mo te fafine ko Velo. Pea neʻe au tupu ai ʻi Haʻatofo. Pea au ʻohoana mai leva au ki Tepa nei. ʻAeni au nofo ai ʻi te ʻapi ʻaeni ʻo toku ʻohoana ʻi Tepa nei. ʻE tā talanoa Sosefo ʻi te ʻaho nei ʻo ʻuhiga foki pea mo te faiva ʻe ke nofo ai. Kua ke nofo ʻi tou 84 taʻu, kaʻe mahino kia au neʻe ke kau ia natou neʻe feala ke natou tauhi mo ʻekenaki mai ia te kamataʻaga mai ʻo te faigaoʻi fakafenua ʻaeni ʻa tatou ko te fakatētē. Io. Mālō ia Velo. Ki te ʻaluʻaga ʻo te gāue ʻaia Velo, te faigaoʻi ʻaia ʻa ʻUvea nei fuli, ʻe ʻi ai tona kau tagata faiva ʻi te tai, ʻaia ko te fakatētē. Koia neʻe au hū ai leva ʻo kau ʻi te gaoʻi, ʻi toku manako ʻi te gaoʻi, taku sio ʻi te ʻu vaka ki tana fealuʻaki, koia neʻe au fia heka ai ʻo au gāue ai leva mo taku matuʻa ko Ipolito. Ko toku tūlaga ʻi te vaka ko te tāliu mo te taʻotaʻo ama. Neʻe mole au ʻo veuveu ki te ʻu meʻa hage ko te ʻuli ʻo te vaka mo te fai ʻe tahi. Ko toku pe ʻaia fia heka ʻi te vaka ko taku tāliu mo te taʻotaʻo ʻo te ama. Koia neʻe au māhani ai leva ʻi te gaoʻi ʻaia ko te fakatētē ʻo au manako ai. ʻI tau taʻofi fakamātuʻa Sosefo, koteā ia te ʻuhiga, peʻe ko te maʻuhiga ʻo te faigaoʻi fakafenua ʻaia? Io. Ko Velo, ko te ʻaluʻaga ʻo te gaoʻi ʻe ʻaoga ki te tou fenua. He ko te gaoʻi pe ʻaia ʻa ʻUvea nei, hoki fai pe ʻi te ʻaho Falani ia te fakatētē. Pea hoki fakamulimuli mai, neʻe toʻo leva e Lolohea, ko Patele Visesio pea mo Puaka, tagata ʻae ko Soane mai Itesi. Natou ʻaia neʻe natou fai tonatou vaka fakatētē. ʻO fai mai ai, pea hū leva ki ai ia Soane Taufana mo tona vaka. Pea fai mai, fai mai, pea hū leva mo Sakopo. Kua kaugamālie leva te fakatētē. ʻAe fai leva ia e natou, ʻo tānaki falā pe natou ʻo fai ki ai tanatou gaoʻi. Pea kua fia alu foki te hahaʻi ʻo mamata. Ko te olo ki te uafu, pea ʻōmai ki Gahi, he kua fakataupiepie foki te fakatētē ʻi te gaohi ʻo te ʻu vaka, mole foki olo ki Gahi pea talitali. Patu pe fai ki te gā vave. Pea liliu koe, ka neʻe ke muʻa koe ki Gahi, ʻe ke alu koe talitali mai uafu, kei hoki alu atu te ʻu vaka ʻae, ʻe feiā tona fai te gaoʻi, ke alu heka ai, sio ki te hiki ʻo te ama, mole ke mataku foki koe, he mole ke lavea koe ʻi ai. ʻO hoholo mai ai, ʻo faifai mai leva ia, pea kua haʻele kovi leva ia, ʻaeni ʻo talu ai leva tona pulinoa te gaoʻi. Mahino mai foki mai ia koe Sosefo, neʻe kamata mai e koutou ia te faigaoʻi fakafenua ʻaia ʻa tatou ʻi ʻUvea nei, ʻo faifaitaki pe ʻi te ʻaho Falani. Kaʻe neʻe feafeaʻi leva ʻi te ʻu ʻaho fakatelituale, neʻe fakahoko ai peʻe kailoa? Io, ko te temi leva ʻaia neʻe kua ʻosi leva foki te ʻu fai ʻae te ʻu ʻaho Falani. Pea liliu mai leva ʻae ʻo toʻo leva e Lolohea te fakatētē. Neʻe kua fai ai leva ia ʻi te ʻu ʻaho fakatelituale ʻa ʻUvea nei, pea mo te ʻaho lahi, te Sosefo, kua matou haʻu ki Muʻa ʻo fai ai. Pea hiki ki Hihifo ʻi te Petelo mo Paulo, pea matou alu ʻo fakatētē ai. Pea matou hiki mai ki Hahake ʻi te ʻaho Hahake, neʻe kua feiā leva tona feafeaʻaki ʻi te ʻu palokia. Pea ʻi tau taʻofi la Sosefo, mai te temi neʻe kotou kamata mai ai, kei tatau ia tona faʻahiga fakahoko peʻe kailoa? ʻOe, Velo, ko tona kovi he mole kei foki tatau foki ia, mole niʻihi foki ia natou takitaki ʻo mulimuli ki tona fai ʻāfea. Ko te temi ʻaeni kua kovi, he kua sio te taʻi tupu ia ʻaeni ki te falā. Koia ʻae kua haʻele kovi ai te gaoʻi. Kaʻe neʻe ko te temi ʻae, neʻe mole tokaga te hahaʻi ia, ia tomatou taʻi tagata ki he falā. Ko te ʻuhiga tagata ia, ke fia mālohi koe, fia poto koe, ke ui mai ko koe te tama faiva ʻae ʻi te gaoʻi, te fai maea ko tā te ʻu meʻa fuli, te ʻu mālohi. Neʻe feiā te temi ʻae, koia ka kua kovi ai te temi ʻaeni, ke hoki maʻu he kiʻi falā, pea hoki ola te tamaliki ʻi te temi ʻaeni. Kaʻe ko te gaoʻi, lelei. Neʻe kua ke manatu ʻi he ʻaho ke ke ʻahiʻahi ia he tā hou vaka pe kailoa? Io. Lelei ia, Velo. Ko te ʻaluʻaga ʻo te gāue ʻaia, neʻe kua au fai leva e au ia taku gāue feiā, neʻe kua au taʻaga toku kiʻi vaka kiato fā. Fai atu, ʻe lelei ʻosi pe ia kia au. Mole foki he tahi ia haʻu ʻo tokoni mai kiai. Ko au pe ia ʻe au ʻalu taʻaga fono ʻo fetuku mai, haʻu pe au fai toku kiʻi vaka. Faifai ʻaia pea hoko mai leva ki te temi ʻae neʻe au ui atu ʻanai, ʻae te fakahaʻele leva te lelei fia. Pea au taʻaga ai leva toku vaka, mo au mo Taumatuʻa mo Sanua. Ma taʻaga toma vaka ʻi te kiʻi vai ko ʻae ake pe, higoa ko Vaimea, te togovao neʻe tuʻu ai. ʻO ʻaumai ʻo taʻaga he ko toma vaka kiato ono. Neʻe kau la ia ʻi te fakatētē leva. ʻAia, pea neʻe faifai leva ai tama fai toma kiʻi vaka, mole foki muʻa ia. Kae olo pe ia ʻo gaoʻi ai ʻi te fia gaoʻi pe foki ia. Pea hoko mai leva kua maʻu leva ʻaeni te ʻu vaka masini ia. Pea liu ʻaumai tuku te kiʻi vaka hilihili, toho ki ʻuta, ʻo hoko ai mo tana popo, ʻo aʻu mai ai ki te temi ʻaeni neʻe mole leva kei taʻaga he vaka ia. ʻE ʻi ai he ʻakau, Sosefo, ʻe ʻaoga tāfito ki te taʻaga ʻo te vaka? ʻE mole meʻa, te ʻakau fuli fuli ʻe ʻaoga fuli pe ia ʻi te taʻaga vaka. Kae ko te ʻakau pe ʻe tahi ʻe fakaʻaoga e nātou ko te togovao. ʻI tau taʻofi mai la, Sosefo, mai tona ʻuhiga foki ʻae ʻe ke ʻiloʻilo feʻauga koe ʻo ʻuhiga mo te faigaoʻi ʻaeni ko te fakatētē, ʻe ke maʻua ia te kiʻi tuʻulaga matagi ʻaoga ke ʻaveʻavea ia te vaka? Io. Kua tau ki te ʻaluʻaga tagata gāue feiā, kua ke ʻiloʻi pe koe. Tāfito te tou kiʻi muʻa meʻa ʻaeni ʻe fai ai tuʻumaʻu ai te fakatētē, mai uafu ki Gahi. Kua ke ʻiloʻi pe koe te tuʻulaga ʻo te matagi. ʻE ke tuku mai uafu ki Gahi, fīmālie lelei pe koe. Mo ka hage ʻe nofo mai Nukuhifala, pea ʻaluʻalu age ki te koga meʻa higoa ko Makalahi, feiā, ʻe fīmālie pe tau fealuʻaki. Pea ka hoho age leva ki te koga meʻa ko Faioa, higoa ko Avakilikili, kua ke ʻiloʻi koe ʻe faigataʻa tau haʻu mai uafu ki Gahi. Ko tau ʻe haʻu, pe ke haʻu ʻi te kiʻi komo age higoa ko Utuhamia, ʻae ko te komo, pe ke haʻu koe ʻe fihi ai. Mole ke haʻu koe ki te loto Gahi. ʻE feiā te ʻaluʻaga ʻo tau sio ʻi te matagi. Kei ke mamana pe, tautau tou mafu ki te faigaoʻi fakafenua ʻaia ʻa tātou kei fakahoko ʻi te lakaga nei? Ua Velo, ko au, koʻeni la te ʻu kiʻi vaka pe tolu ʻe au sio ʻi te ʻu ʻaho ʻaeni ʻe fealuʻaki hē. Ka au logo pe la au ki taku ʻu tamaliki ko te fakatētē fai, ko sio hoʻo au ʻalu nofo ʻi te fale fono. Toku manako ʻae ki te gaoʻi. Fakamālō atu, Sosefo Toafatavao, ʻi te ʻaluʻaga foki ʻo siʻi vaevae ʻiloʻilo ʻi te afiafi ʻo ʻuhiga pea mo te faigaoʻi fakafenua ʻaeni ʻa tātou ko te fakatētē. Tuku mai la, mo tāpuni ʻaki ia siʻi temi palalau ʻo tāua, hina hau fakaʻamu ʻo ʻuhiga mo te hoko atu ʻo te faiva ʻaia ʻi ʻUvea nei. Io. Ko taku fakaʻamu ʻaku ki tokotou taʻi tupu, ke kotou faigaʻi pe mole feala ke kotou toʻo te gāue. He ko te felāveʻiʻaga pe ʻaia ʻa te tagata ʻo feʻiloiʻaki, hage pe koe ke tautēhina mo ʻae mole toe he tōkakovi ai. ʻI te gaoʻi, ko te gaoʻi fakatahi ʻo te tagata tupulaga pea hā ai tou faiva, fakahā ai ia koe, ʻe ʻiloʻi ai koe. ʻE feiā taku fakaʻamu, pea au kole atu, kotou kātaki ʻo taupau ʻi te tou gaoʻi fakafenua ʻaia. He ko te gaoʻi ʻe ʻaoga kia tātou. Ka ʻe mole tuha te leʻo mo takotou ʻamanaki ki te ʻu meʻa ʻaia, kotou tuku age ke fai folau ia mo te pogipogi ʻaeni. Pe ʻe kovi, tuku koe ke ʻalu. Te meʻa ʻae lelei, taʻofi maʻau mo ta hufaga ʻaki te ta maʻuli. Pea ke ʻofa Malia ʻo tapuakina takotou gāue, ke tuʻumaʻu ai tokotou lotomālohi, pea ke maʻu koloa ia koutou. Tona gataʻaga ʻaia, Velo. Pea kia siʻi koutou ko te kāiga neʻe mamata mai, ʻe fakaʻosi atu hē ia te temi tukutuku mātuʻa ʻoku pea mo siʻi tamai ʻaeni mai te kolo ʻo Tepa, ke tō lelei pe ia te hoko atu ʻo te afiafi, hoki tou toe fakatahi fēnei pe ʻi te ʻu ʻaho ka hoko mai. Fakamālō lahi atu, Sefo Puo, ki te fai fakamatala mālie ma tātou ki te afiafi ʻaeni. O fai pe laku aga o tuku atu i le kamataʻaga, kāiga, ko le aso nei e tou palalau ai ti mo le potu o le tinana lenei ko Sagata Finau Toafatavao. Mei Futuna, kae kua maʻuli ai ia i Kaletonia nei, i le fakolo lenei ko Faubourg. Sagata, ʻuluaki muʻa e fakamālō atu. Mālō le anoʻaga lau kātaki mo toe maʻua foki o le aso nei. Io. Mālō Soana lau kātaki, ti mo lau faigaʻi ai fuai mo ʻutuga ʻae neʻe le ga fakasokosoko gaoi, kua feala ke kotou kaku mai ke fai se felāvei mo potu oʻoku kona se ʻamanaki foki. Sagata, i muʻa tā māsau ki le temi na ke kaku mai ai mei Futuna ki Kaletonia nei, e kole atu fai muʻa pe mafai ke ke aga o tuku mai a se kupu e tasi pe e lua o ʻuiga mo koe, ke matala totonu mai ki ai a lātou ko le kāiga mamata ti mo fakalogo mai, pe ko ai a le tinana lenei ko Sagata Finau Toafatavao ku māsau talanoa i le aso nei. Io. Ko le potu oʻoku ko au, ko loku igoa ko Sagata. Na kau tupu mei le taumātuʻa ko Kilisitina Kauvaitupu mo Aselemo Finau. E mātou tino 10 mātou fānauga, tokalima tagata, tokalima fafine. Ti sanake ko potu oʻoku kua ololia mulimuli i mātou fafine la. Io. I fakolo Vaisei. Io. Sagata, ko lenei kua matala kia latou ko le kāiga ko koe nei e ke ʻau mei Futuna, mei le palokia o Sigave, mei fakolo lenei ko Vaisei. Tā kaku mai loa ki lakaga na ke mavae mai ai mei Futuna, o ʻau loa ki le fenua lenei ko Kaletonia la. Na ke kaku mai ki le fenua lenei, Sagata, na ke ʻau faʻi o mālōlō pe na ke ʻau lana ia i se tasi a koga? Ae, Soana. Na kaku mai au ki lenei fenua la i le 88 la. Na au ʻau la ko le ʻau faʻi pe lagi kau masalo pe tokaʻapi ka e ʻau ki lenei ʻau faʻi mamata. Io. Na ʻau faʻi o ʻeva mai ki oku fetāina kua nonofo fuli latou i lenei, kua au faʻi koi nofo i kola. Ti na ʻau faʻi au o ʻeva. Ti kaku mai loa ki lenei la o au faʻi nofonofo mo latou i lenei. Ti kua maʻua mai loa gā gaʻoi. Sanake loa ko lenā loa la kua ulu gaʻoi la, kua tio loa ki gā totogi la, sanake loa kua maulaua loa a liliu la. Koi fai leia, e Soana, a le fatoʻetoʻe o lenā le vesili u ke aga fai mai, o gagaʻoi atu ai, felavei atu ai mo le matuʻa, ti kua faigataʻa veli ʻoki loa mo toe liliu la, ta kua tupu mai mo toe, kua tonu loa ke faʻu faʻi maʻuli la i lenei. Io. Na feafeaʻaki loa kamataʻaga o faʻu mai o lou maʻuli ti mo lou gā famili, kua ke aga loloʻina, kua ke ʻateaina lou gā famili kiate koe, i ni kaku mai leia o nofo i Kaletonia nei la? Io, Soana. Pati ia e faifai pe neʻa fuli ko le kamataʻaga la e iai faʻi ona faigataʻaʻia. Na mā maʻuli, e talu nei māua i lenei fakolo la faʻi mei 89 lea na mā felavei ai. O maʻuli faʻi māua i lenei. Soko mai o kaku mai ku maʻua o mā toe. Ti ko matuʻa faʻi gaʻoi, ko au e nofo faʻi i fale. O kaku mai loa ki le 92 la. Ku tonu loa iate au kau toe afa saku gaʻoi na ku kau ua faʻi lalasi o toe ku ulu sekolā. O kau gaʻoi loa, e Soana, ko laku gaʻoi lenā fai e au la. Na kau gaʻoi ki kau fenua la e nofo kapani la. Sanake ko laku gaʻoi tafito e lenā kau aga loa fai talu mei 92 la. Ku siʻi ku ʻoki atu la gā gaʻoi gā kota la faʻi ka ko lenā loa laku gaʻoi fakamau ʻoki na kamata loa au 92 la o kaku mai ki 2008 la. Ko lea loa gaʻoi lenā fai e koe ki kāiga o tatou e maʻuli kapani la, Sagata? Ko gaʻoi leia aku la, Soana, sanake ko fatuʻutuʻu leia a puleʻaga la, sanake ko sosiete lenei a SIC ma la faʻi ki fenua fuli ko latou e aga o fakanofonofo fenua ki loto nofoʻaga. Sanake mo le lameli, mo le puleʻaga Falani la. Sanake na loto loa latou ki Iesu Kilisitiano ke aga o neʻa, o tokoi ki fenua, faigaʻi fenua la ke mavae, ke lasi mavae leia mei kapani la. Kae tuku fakalauʻatea kele la na iai a latou fatuʻutuʻu. Ke fai ki kele la, ka tafito ki lenei a nofolaga Tuband la. Na lasi laku gaʻoi la i ai. Ti i tā nofo lenei, ko kapani e fia matatā latou koi Kaletonia nei, na ke kamata gaʻoi ki ai? Ko kapani e 30 tupu. I fakatasi leia o Numea nei la faʻi, kae se kau matala atu loa ki la atu fakolo ala mamaʻo la. Kau Kaletonia nei i faloto Numea la. A leia igoa o kaku foki ki la Païta mo neʻa ala, 30 tupu kapani. Ti na feafeaʻaki le anoʻaga ti mo le fakasoko o lau gaʻoi i tafa o latou ko le kāiga na maʻuli kapani, Sagata? Io. E ano au, e Soana, sanake kole mai loa latou kiate au ke ano mo au o faigaʻi ia. E aga faʻi latou fakailo mai a igoa famili a latou mo kau ano ki ai la. E tonu ke aga mo au sa pena la na kāiga la. Ke lotou mālama mai ki leia koga leia e loto ki ai puleʻaga la. Pe lotou aga o tali pe leʻai. E iai ʻiki se loto latou ke mavae latou. Sanake ko laku gaʻoi la loa ke faigaʻi e au ke aua se uā makeke veli leia le fakamavae o latou la, sanake ka lotou mavae la ka na mavae latou i olotou loto tokatasi la. Mo loto mālie foki. Loto mālie leia ki koga leia ku fakasoko la. O mavae latou la ku iai ni nofoʻaga ku fakatuʻu e puleʻaga la ke lotou mavae faʻi o ano ki ai. E io, e Soana. I muʻa leia o fakamavae o famili la e pati mai latou kiate au, sanake mo la e gaʻoi mo au la. Ko nofolaga leia e iai a nofoʻaga, a kogafale la e fia ku lauʻatea mai ke ʻave ki ai. Ko ia leia e tupu ai. E sanake ko kogafale la ku lauʻatea mai la e tusa ia mo la famili e tonu ke ʻave ki ai la. Io. A lona ʻapi. Io. Pe gaʻoi neʻa fuli anā, e Soana, e tioʻi. Io. Sanake ano loa au la muʻa ki latou la, felogoi mo latou la ʻuiga mo na koga fuli, ti au loa mei ai o ano mo na fuli a koga la e aga o maʻua mai mei famili la o ʻave ki soʻo fono matou mo latou ala e puleʻaga la, o fakailoilo e au ki latou ko famili leia e fia ano, ko famili leia e tatali fai muʻa, ka tuku kau faigaʻi ia. Io. Ko lona ʻuiga e nofo lenei i Kaletonia nei la Sagata, e ʻapi ia gā famili o tatou mei ʻUvea mo Futuna, na ke tokoi mo gaʻoi kia latou, o afa foki gāneʻa nofo ke lotou mavae mai ai mei potu lenei o kapani la. E io Soana, e ʻapi ia gā famili tatou na kau aga o faigaʻi, ke maʻua pe tatau fai pe ko se kogafale, pe ko se fale maʻua ʻoki. Io. E ʻapi ia a famili na kau aga o faigaʻi. E maʻu foki laku logo e ʻapi ia fenua tatou e nofo kapani, kapani lenei i Fatuʻusi, kapani lenei i Nouville, ti mo kapani. Na fefeaʻaki ana fuli kapani la Sagata mei potu gaʻoi lena na ke nofo ai, na faigaofie fai le anoʻaga ti mo le fakasoko o lau gaʻoi kia latou. Sanake loa Soana ko le koga lenā na kamata ki le, na kamata mo matou le Tuband. I leia le a fua kapani Tuband la sanake i la latou la pati, ko le igoa fakafalani mai e latou ko le projet pilote. Sanake ko fakatātā ia o le atu squat fuli leia koi toe la, o le atu kapani fuli koi toe la, ke fakatautau ki leia nofolaga Tuband la, a lona fakalauʻatea mai la. Sanake ke iai se kilisitiano ke aga o fai gaʻoi lenei ka aga o fai la. Ti ko na fuli ia a kapani la Soana, na se kaku loa la ko gaʻoi leia, sanake ki kilisitiano takitokotasi, ki famili takitokotasi, na se kaku loa ki ai, kae ko le koga leia na e motou gaʻoi ki ai le association la. E ano loa matou fono mo latou, ke aga latou fakasā mai lotou loto, pe ko anei e lotou fakaʻamu ki ai, ti ko matou loa sanake e fakasoko ia ki loto a le association la, a lenei e kau kau ai la. Ti i lau ano lio ʻasiʻasi tafito ki loto fale anā e nofo maʻuli kapani la, e maʻua koe mei ai a tupuʻaga tafito lio lotou ano o laga o lotou kapani, i na kapani ko lotou maʻuli ai la? Soana ko le tokolasi e malie fai laku masau fakaʻagatonu tali e tio fuli fai e matou fenua. E lasi fai a nofo kapani la ki fenua la o lenei fenua la. E lavaki fai tatou. Sanake e feala ke malama tatou fenua la na ʻau mei kolala e ʻau muʻa o laga o lotou maʻuli le kini o latou gāneʻa nofo. Ti ko famili la e feʻau fai o latou gā nofolaga mo latou. O ʻau fai muʻa a famili, ae ki famili mei ʻUvea mo Futuna o nofo felaʻaki ake fai muʻa o talitali ke maʻuli o lotou gāneʻa nofo. Fenua loa la o lenei fenua la e ʻau fai latou nofo felaʻaki la tali e lasi latou e se gaʻoi. Io, io. Ti na iai se kautasi na mafai ke gaʻoi fakatasi mo koe o tokoi tafito kite koe ki fakasoko gaʻoi anā na ke aga o fai kia latou anei ko kaiga maʻuli kapani la? E ai, ko le fakautasi fai tasi lenei na aga o faigaʻi ia a lenei koga la, a le ADLD, cʻest lʻAssociation droit au logement décent, ko gatoʻaga ia leia o fā association lasi, na ʻoku pe fuli ia le atu kapani la. Na kamata mo matou ko motou ʻuluaki gaʻoi le na fai la, ko le na fai mai loga, ko lenā nofolaga i N'Du la, ko motou ʻuluaki gaʻoi ia le na fai la. Sanake ke avatu fuli ia, ke avatu latou ala e kukufia mavae mei kapani la, o ano ki ai, o talitali ke faʻu a sanake la ke ia anei o lotou nofolaga ke faʻu, o ʻave loa latou ke kai natua la sanake. E io, na igoa matou ko le logement transitoire. Io. Le na fai nofo fakatemi, fakatemi ai, ti mavae. Fakalogo ke toka malie o latou nofoʻaga ti mavae latou ki ai. E io. Io. Ti e koi kaku mai fai a fakasoko lenā fatuʻutuʻu la ki nei nei? E ai, kaku loa, kaku loa a famili ala na muʻa ki ai la, famili tatou, famili fai o latou i lenei fenua la, kau Taiti. Sanake na kaku loa latou ki ai la, kua ʻilo fai koe, tafito fenua tatou la, kaku fai latou ki le gāneʻa, kua tō magiti. Kua tō magiti, ko fale fai fakamalilie, kua faigataʻa, faigataʻa Soana toe fakamavae o fenua, ti kua tuku fai matou. Kae soko atu la matou gaʻoi fai ki leia ake fua kapani la o fakalogo ki le, ta sanake ko nofolaga kapani e kese fai ona agaaga mo ona fakaʻamu mo latou, fakaʻamu mo latou a. E io, sanake ae ko pati ko projet la e tasi mo ia fai ia, e io. Tasi mo ia fai fua kapani, ti ano fai matou o muli ki olotou loto la, kae sanake e ano loa matou ʻave ki loto pe tali pe leʻai. Ti ko kile nei fua kapani neneʻe Soana i e aga kaku fua la. Io. E ke tio na kua aménagé, kua fai ia ala mo uila, kua maʻuli latou la, kua nofo ki latou i ai. Sanake ko fatuʻutuʻu gaʻoi lenā na aga matou kole ke fai le i Tuband. Na se tali loa e latou, tali pati mai latou ko Tuband ko nofolaga i Sautela. E se tonu ke fai lenā projet la i ai, ta ko lenā igoa e matou la ko le village océanien. A lenā loa matou kole la, ko lenā matou kole tafito la ti na pati mai loa latou ki matou, e fai ka se fai Tuband, e fai ki Stasia. Ale nei lo, ale nei lo na fai, na fai nei lo fenua ia. Ale nei tuʻu e fatau asu agiagi la. Agiagi, agiagi. Io. Voilà. Ko nofo loli a latou ia la, ko nofo talu ai ia. Io. Ti na fefeaki loa Sagata le anoʻaga ti mo le soko mai o le e se ke toe fakasoko loa le gaʻoi lenā na ke gaʻoi tafito tokaga kia latou anei ko famili i kapani la? Io. Nofonofo mai la lo Soana kua ʻoki loa, kua ʻoki fuli loa ale nei fua kapani i Tuband, kua fano fuli fenua, kua fano fakamuli. Io. Io, na nofo au o tuku muli mei ai kae tuku muʻa fenua ke ano. Ti ʻoki loa. Ti soko atu fai la ko gaʻoi mo latou. Ti kua soko loa kua tio fai au ki le fakanokautasi la kua siko i kamafai ia tali kua au fai ia kua tupu mai makopuna. Ti ku ti au fai muʻa au o agaga nofo la ki ake muʻa. Ti ku tu maʻua mai la uma lenei lo laku gaʻoi lenei e kau nofo ai la lo, ku fifai ʻoki lo au ki ai. Ko le ā lo lau gaʻoi lenei e ke nofo ai nei la Sagata? E gaʻoi nei lo au e Soana, ku soso mai lo au mei potu lo leia o kapani la o gaʻoi ki kau toe maʻimoa. Io. Ko fale e tuʻu i Niuvili, sanake ko fale lenā e aga o toʻo a toe maʻimoa, e igoa ia i fafalani la ko le polyhandicap, sanake ko faʻasiga naunau fuli o le maʻimoa. Ta ko le maʻimoa e kesekese, e se ko se maʻimoa e tasi. E kesekese ia, iki e saʻele kae ko lona fāʻulu la e veli, e se malie. Kae saʻele ai e ti kai faʻi pe tatou la. Ti ai ai iki e mali ʻoki faʻi a lona fāʻulu, ko ona fua vaʻe pe mo ona lima e maʻimoa. Sanake e fatatatau la. Ko faʻasiga koga agaga fuli o le maʻimoa la. Ale e kau gaʻoi ai. Ko le ā tafito loa ale koga leia e ke tokaga tafito ki ai, faʻasiga gaʻoi, faʻasiga faʻatuʻutuʻu o lau gaʻoi i fale lenei e ke gaʻoi ai la Sagata? Io, mālō Soana, ti ko gaʻoi le fai e au la, e matou tokotolu, e igoa matou ko maîtresse de maison. Ko matou gaʻoi tafito na matou i le usu, o sapena kafe o toe, o fagai, ti ʻoki, ti aga lo matou tuku ki kau gaʻoi le aga fakamaʻanu la, ka toʻo lo e matou olotou fō, o ʻave ki fale fō, o fō. Io, i na lo temi la mei le sanake fatatau lo la iva ki le tupu tasi la, tasi vaelua. E fō, fakamalō, fetuʻi, ti ʻoki, ti ʻave o toe fakatoka ki olotou pusatuʻu. Tasi a matou gaʻoi ko matou leia e aga o neʻa, o fai a fakatau ala o neʻa kai mo neʻa, ko matou leia e aga fai la. Fakafuafua ki le ʻapi o toe, neʻa inu kafe la mo lotou kai leia i lalatea la, ko matou leia e aga o. Ti ko matou leia e aga o fai foki a neʻa la o latou ala kusia mo neʻa, ko matou leia e aga tokaga fuli ki na neʻa. I nofo lenā fānau maʻimoa e kotou gaʻoi ki ai la Sagata, e kua nofo latou i taki fetuʻu fia la? E kamata mei le fetuʻu 8 o ano ki le, na kamata mai matou la ko le faʻatuʻutuʻu leia o le fale la e kaku faʻi ki le fetuʻu 25, ti mavae, kae ʻaua i ki, tali na fa matou mo fale talitali o toe maʻimoa i Kaletonia nei e ʻapi ʻoki. Kae e se feʻauga fale la, e ʻikiʻiki. Ti kuli alo fai atu loa, ti olo matou lenei loa ku toe kole loa e le fafine pule o le association la ke tuku la faʻi a toe la ai ke matuʻa i leia. E se loto ia ke toe mavae mei leia, tali ko na anoʻaga leia. Masalo au ku tuku fale ana falala ki kau gaʻoi leia e nofo i leia la. Ki leia la ale fakaanoano maʻuli o toe la, ku aga kau gaʻoi la iloa takitasi a toe takitasi. E lagi e se falala ai ki le ni toe ape ka ʻave ki fea. I nofo ana o na fānau la, e i ai ni olotou famili, pe kua nofo latou, kua kau latou i sala mo famili la Sagata? Io, Soana. E nofo i leia la ko e i ai a iki toe koi manuʻia koi i ai ona mātuʻa, e sakinake e ʻau i feliaono o ʻave o neʻa o nofo i fakaʻoki vasaʻa mo latou, koi ʻaumai i monite. Kae i ai loa iki fānau, kua ni o latou ai famili. Na vilo ake faʻi ai na i lopitali, ti toʻo ai ia e famili ala e tausi ia toe la o kaku mai ki le aso leia na fakaulu ake ai ki Niuvili, ki fale leia. Tokatolu koutou e gaʻoi i le fale lenei e tokaga kia lātou anei ko fānau maʻimoa. I nofo lenei i le aso e tā māsau ai la, e nofo nei lātou tokafia la i le fale lenei koutou tausi ki ai la Sagata? Ko le tino 36 e nofo ʻoki. Ti e i ai loa mo le tasi a koga a ʻiki a toe e ʻavake faʻi i le usu, ti ʻave i le afiafi ki o lātou. Sanake igoa lātou ko le accueil de jour. E nofo faʻi lātou i le ʻao mo mātou, ti ano lātou. Ka ko tino 36 a toe alā e nofo faʻi mo mātou. Ti feaʻaki faʻasiga fakavaevae o ʻaso gaʻoi ti mo ola gaʻoi o koutou anei ko le fā tokatolu e tokaga ki le tino 30 tupu lenā i le fale maʻimoa la? E sanake ko le usu la i Soana e tokalua. E tokalua e ano gaʻoi i le usu mei le ola 6 ki le ola 3 sili laatea, e natu loa leia i sili laatea la o kamata i le 11 ki le ola 7 afiafi la. Sanake ke i ai tuʻumaʻu se tasi i mātou e nofo i leia. O ʻuiga foki taku mātou leia, e sanake fakasoa ia a neʻa tafito a lātou ko kusa mo neʻa alā, e sanake ko mātou leia mo lenā a toke la, e sanake ko mātou leia e aga o. Kae lagi e i ai a ni toketā e natu tuʻumaʻu o fakatiotio atu mo fakatele foki kia lātou. Soana, ko koga loa lenā e tonu ko le fale leia mātou la katoa fuli ʻoki a koga a lātou alā e tonu ke aga o neʻa alā, o muliʻi ia a maʻuli maʻimoa o toe la. E i ai le toketā, e i ai le kau infirmier, e i ai le kau kiné, e i ai le orthophoniste, e katoa fuli ia mo psychologue, e i ai fuli a corps médical i leia. Katoa. Ti feafeaʻaki loa mo temi leia o poʻuli, tafito foki ko lakaga ia mālōlō fulifuli foki koutou nei kau gaʻoi? E feafeaʻaki loa faʻasiga leʻoleʻo o lātou anā i temi leia o poʻuli la Sagata? Soana ia, ka poʻuli e fai faʻi pe la lopitali la. Sanake mavae mai loa ko mātou alā e igoa ko maîtresse de maison la, e gato faʻi mātou i le ola 7. Ka ko lātou loa alā sanake e aga o leʻoleʻo a toe poʻuli, e ko kau infirmier, e i ai le infirmier o poʻuli, e i ai le kau gaʻoi o poʻuli leia e aga o leʻoleʻo a toe poʻuli la, e gaʻoi lātou mei le ola 6 vaelua i le afiafi la o kaku ki le ola 6 vaelua i le usu. E matala Sagata le gaʻoi lenei e ke nofo ai, tafito mo ka soko le temi e fakameʻa pe fāgai ai a le fānau maʻimoa, e tonu ke nofo i te kita leia e gaʻoi ai la a faʻa kātaki, ti mo le loto ʻalofa foki. Mena Soana ko lona katoa lenā e ʻaumai e koe la. Sanake e se tonu ke ke fakalialia ki toe la, tali e matala ai ki te koe Soana. E gali masalo e malama faʻi ki fenua fuli e ʻiki a toe e sali faʻi a gutu mo neʻa. E tonu ke faʻa kātaki, e tonu ke ke manamalie, e tonu ke soli fuli lou maʻuli. Ke ke nofo koe la o manatu na i ai se ʻou ʻaso, e soko ki sou makopuna po ki sou toe i se ʻaso. ʻEio. I muʻa o lau ano leia fai lenā gaʻoi la, na i ai se ako gaʻoi na ke aga fai, mo teuteuʻi foki o ʻou ki le ulu ki le fale lenā o fakasoko gaʻoi lenā Sagata? E ʻai Soana. Na ulu faʻi au, na fakaulu au e le fafine pule la tali na mā feʻiloaki. Na pati mai faʻi ki te au, e falala faʻi au ki te koe tali kau aga iloa a koe, e kau aga iloa a lou anoʻaga, a lou ʻuiga. Ti na e tonu fua la na masau, tali e natu loa au la i le selo ʻoki, e seʻeki malama fua au po ko a toe maʻimoa, e pati faʻi au la e tatau fuli. Tio natu loa au la vele i taga e nofo lātou i le kalasi kesekese. E tonu ke aga ko iloa pe feaʻaki fāgai o leia toe pe fea, ʻeio. Tali e se tatau foki o lātou faʻasiga fāgai. Faʻasiga neʻakai la e ʻavake la. Faʻasiga e i ai ʻiki neʻakai e mio, e i ai ʻiki e neʻa tuʻutuʻu fakalikiliki, e i ai ʻiki e kai felaʻaki faʻi pe tātou la. ʻEio. Sagata, i ai nei fetuʻuna ke ke gaʻoi ai i le fale la, e matala faʻi e i ai ona potu faigataʻaʻia, kae ʻamanaki au i le anoʻaga ti mo lau vaevae mai, e se mafai ai ke ke solomuli i le gaʻoi lenei e ke nofo ai la. E ʻai Soana. Soli fuli loku maʻuli ki le gaʻoi la, fiafai ʻoki au ki ai. E se nofonofo loa i se ʻaso ti kau sanake e kau, po kau loto gaʻegaʻe, po kau loto ke kau mavae, e ʻai. ʻO laku leia nofonofo i ai o kaku ʻoki faʻi ki loku retraite. Io. Na ke ʻuluaki gaʻoi tafito kia lātou anei ko famili maʻua ia faigataʻaʻia maʻuli kapani, ʻaso nei ko ke ano gaʻoi kia lātou ko fānau e maʻua faigataʻaʻia, le vaega lenei o le kau maʻimoa. ʻAmanaki ko koe Sagata lagi ke vokasio ai ki potu o le gaʻoi lenā. I lau fakafuafua atu, kana ke nofo i Futuna e ke aga o fakasoko anei gaʻoiʻaga e ke lolotoga ai i Kaletonia nei la? ʻEio Soana, e kau masalo faʻi kana gali kau nofo i Futuna, e lagi e logo ai faʻi leia tali e tonu foki ke i ai se pepa ke maua se gaʻoi i laga neʻa aga o fai ia pepa o fenua la, kae lagi masalo i le anoʻaga leia o le maʻuli ʻaso fuli la na gali na feala faʻi, na e tonu faʻi ke gaʻoi au ke sanake ke kula ane lenā laku gaʻoi ke tokoi ki fenua. Ko leā kiate koe, ko leā le ʻuluaki vilitute tonu ke maʻua e Kilisitiano e gaʻoi i taʻi fale feneʻeki lenei e ke gaʻoi ai o tausi ki fānau maʻimoa? A lenā faʻi e Soana ko faʻa kātaki la ai. Ti mo le manava ʻalofa la, talie ke fakatuʻu ki muʻa faʻi manava ʻalofa la, ta ka ke ʻalofa. Sole muʻa ti e noa fuli a neʻa i lou ʻalofa la. Ko lou ʻalofa la ki toe la, e se mafai ia ke ke toe solomuli loa i se koga. Ti e ʻamanaki au ka ʻoki lau gaʻoi ka ke liliu mai ki lou lotofale, kua nofo faʻi a koe o teuteu mo sapena ki le toe ʻala usu ake o ano o toe soko atu faʻi gaʻoi lenā na ke nofo ai la. Io, e Soana. E nofo au e lagi e se lave lātou kae nofo ai au la e fakakaukauʻi faʻi e au, pe ko leā, talitonu ke aga au o afa, a mātou e o afa a ni koga ke sakitake ke fakafīmālie ia maʻuli o toe la. Io. E se tonu ke natu koe mo leia a lau agaaga oʻou la o ke mulimuli mai toe la kiate koe. E tonu ke natu koe la o fakalogo ki toe la, na ko ia leia e masaki la. Ko ia leia e masaki la, e se ko koe. E tonu ke natu koe la mulimuli ki lona agaaga o toe leia e masaki la. Lona uiga kapau natu koe i lotofale na ke loto mamae pe ke ʻita, e kaku faʻi koe ki matapā la ti ulu ki loto la, tuku fuli a neʻa i fafo kae ulu koe mo loto mālie, mo loto fiafia. Ko lenā kātoa e Soana, kātoa lenā o le ni. Gali kua kae fuku mo kauga au le logo kiate au tali fefefe au ka tio te fai au e veli ia au se aga masters ki sto ti soso atu au o, kae e tonu ai a koe, ko le gaʻoi leia e tonu ai ke faʻa kātaki mo manava ʻalofa la ai ke tuʻu faʻi ki muʻa. Tagata, ko lenei kua fakaʻokiʻoki faʻi le noʻaga ti mo le gā temi vaevae o tāua o uiga ti mo maʻuiga o gaʻoi na ke aga o tuʻulaki mai talu mei lou kaku mai mei Futuna o kaku mai mo lakaga nei ko ke gaʻoi ai i fale lenei. Tokaga tāfito kia lātou ko fānau maʻimoa, ko leā sau kupu e tasi ke fia aga o tuku ake kia lātou ko le kāiga mamata ti mo fakalogo mai, tāfito foki ki le potu o fānau anei. Ko ia fā gaʻoi na saga faʻi iai se fānau e ofe lona loto ke natu o ulu o kau ti mo tokoi kia koutou anei e koutou fakasoko ia gaʻoi lenei ko le tokaga tāfito kia lātou anei ko fānau maʻimoa. Io, Soana, e sa aku a kupu ke fefeʻaki ki lenei koga la, ko le koga faʻi e sa na ke uiga mo lātou e fakaʻamu ke maʻoni loto gaʻoi o tāfito i lenei koga lenei uiga mo fānau maʻimoa. E tonu la muʻa ke nofo iate koe a faʻa kātaki ai mo le manava ʻalofa, ti ke nake loa o faiga ke ulu i leia, na kapau loa e nake koe e se maʻua e koe anā koga la e kau masalo e se ke fualoa i leia. Tagata finau Toafatavao, e fakamālō lasi atu ki le noʻaga o lou ʻalofa mo lau aga foki o tali mālie koga fuli anei na kau fia iloilo atu ki ai. Ke manuʻia faʻi le noʻaga ti mo le soko atu o lau gaʻoi maʻuiga lenei e ke aga lolotoga fakasoko kia lātou ko fānau maʻimoa o le fenua lenei e ke maʻuli ai. Felaʻaki foki ti mo le soko atu o lau tausi ki lou gā famili, na saga faʻi tagata e mafai pe ko fetuʻu kaʻau ke tā fakatasi ai o māsau tonu loa i gāneʻa lenei e ke gaʻoi ai la. Io. Fakamālō atu tagata. Pea tou hoko atu leva ʻi te lakaga ʻaenī ʻi te māholo pea mo Thierry Sinamo. Tala te matagi, tala logo mai falani, ui au ʻe ke tou aga ʻu fakisi tuʻu tamaki. ʻE lolomi mai lagi tala te matagi, tala logo mai falani. Siʻi logo ʻe maʻu ʻi te kapa, ala mani kua, ala mo fana. Kua puke te kau solia ʻi falani ʻo fafa ʻo kite ʻae tala te matagi, tala logo mai falani. Koia ʻe ke tou aga ʻu fakisi tuʻu tamaki, ʻe lolomi mai lagi tala te matagi, tala logo mai falani. Fai le vasi ʻi fakakaukau ʻi falani ʻe te Siʻi māholo mālie pē ia Thierry Sinamo, Christian Semoa pea mo Samuele Fitialeata. Pea ko te fakaʻosiʻosi atu lā ʻaenā kāiga ʻo te felāveʻi talanoa ʻa tātou ki te afiafi ʻaenī, ke manuʻia ia tona hoko atu, ʻe hoki tou toe fakatahi mai ʻi te felianima.